เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาปบมาปะกันในช่วงที่สอง หลังจากตี้ช่วงแรกนั้น บางสถานีเปิ้นก็เข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ บางสถานีเปิ้นก็ตั้งเจ้าหน้าที่ เปิ้นก็เปิดสวดมนต์ สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะ ซึ่งก็เป็นสวด เป็นธรรมกัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้า ที่เปิ้นได้ตรัสรู้มานะ แล้วมาแสดงธรรมให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เทศน์ไปเทศน์มาได้สักเกิ่งสักกลาง คนฟังห้าคนก็มีคนฮู้ไอ้คนหนึ่ง อัญญาโกณฑัญญะ เปิ้นได้ดวงตาเห็นธรรม เลยขอบวชเป็นตุ๊เจ้าตุ๊นแรกของพุทธศาสนา ครบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนาะ ตุ๊ลุงก็ขอเจริญปอนเนาะ ในช่วงที่สอง ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสาระธรรมยามค่ำ สาระธรรมยามค่ำนั้นก็จะมีเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์มาสลับสับเปลี่ยนตั้งแต่ วันเสาร์ แล้วก็พุธนำวันหนึ่ง วันเสาร์วันติ๊ดนะ วันพูกนี่ก็จะเป็นภาระโอกาสของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นจะมาในวันติ๊ด ตุ๊ลุงนี่มาวันเสาร์เองนะ ก็ได้สลับสับเปลี่ยนกันไป ศรัทธาญาติโยม ช่วงเวลาดำหัวค่ำใหม่นี่ก็คนก็ เปิ้นก็จะสลับสับสนกันไป ทำมาหากิน ทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว ก็บ่ได้ดูต่างฟังสักเต้าใดนะ บางพ่องเปิ้นก็ไปเยียะก๋านทำงานมายังปิ๊กเตื้อ ปิ๊กค่ำปิ๊กแลงก็มีนะ แต่โดยหน้าตี้นะ เฮาเปิ้นปุ๋งปันถวายเวลา เฮาก็ออกรายการไป เปิ้นฟังก็ดี ฟังก็บ่เป๋นสัง คนอยู่ก็ฟังนี่นะ ใผจะมาฟังเฮาเสี้ยง 100 คนก็ฟังไอ้คนหนึ่งก็ยังพอดีอยู่นะ อันนั้นก็ทุกแลงนะ ก็ตั้งแต่วันจันทร์มาก่อนเนาะ วันจันทร์มาถึงวันติ๊ดนะ จันทร์ คาร พุธ พัด ศุกร์ เสาร์ ติ๊ด วันจันทร์ก็ท่านอาจารย์พระครูปลัดณัฐพงศ์เนาะ วัดดอนจันทน์ เปิ้นมา 2 วัน วันจันทร์วันคาร แต่ว่าวันพุธวันพัดก็อาจารย์มหาสมชาติเขากา อีกอะเนาะ อาจารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธีนี่นะ แต่ว่าวันพัดก็ วันพัดวันศุกร์ก็ท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์นี่นะ ท่านพระครูเปิ้นก็มาออกรายการ 2 วันด้วยกัน สองแลงสองค่ำนะ วันพัดวันศุกร์ วันเสาร์ก็เป็นภาระโอกาสของตุ๊ลุงยอง แล้วก็วันเสาร์วันติ๊ดก็ท่านพระครูนี่นะ สลับสับเปลี่ยนกันไป ตามที่เวลาเปิ้นมอบหมาย ก็ทำหน้าตี้กันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ ตอนนี้ตางพื้นตี้ต่างๆ บางทีอาจจะฝนอ่อย ฝนตกมา เพราะว่าเถิงหน้าฤดูฝนโดยแต๊แล้วนะ เถิงยามเปิ้นละฝนตก อย่าไปเดือดเปิ้นเน้อ เวลามันตกมันก็แห้งแล้ง อันตกมาก็จุ่มเนื้อเย็นใจ๋นะ อาหารก๋านกิ๋นก็จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา อาหารมาจากบนท้องฟ้านะ เปิ้นว่านะ เป๋นเห็ดเป๋นหอน ผักไม้ไส้เครืออีกอะเนาะ ก็ทำมาหากิ๋นกันไป ใผจะไปขี้คร้านในก๋านทำมาหากิ๋นกันไปเนาะ เอ้า เมื่อปะกั๋นช่วงตี้สองนี่ ศรัทธาญาติโยมก็เอาข้อคิด มาอู้มาจ๋ากั๋นกำนึ่งนะ ข้อคิดอันนี้ก็เปิ้นบอกว่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือหมายความว่าอย่างใด เปิ้นมีกำกลอนย่อยหนาหน่อยเน้อ เรื่องวันนี้ทำให้ดีมีเป้าหมาย ปัจจุบันทำ ที่ทำได้ไม่คาดหวัง อนาคตมันยังเป็นอนิจจัง รู้หนทาง วางถูกที่ดีนักแล นี่ อันนี้นะ เปิ้นก็ในเนื้อหาสาระข้อคิดนี่ เปิ้นก็บอกว่าในอดีตนะ อดีตก็คือความฝันที่ผ่านไปแล้ว แก้ไขบ่ได้แล้วนะ อดีตนี่นะ คือความฝันที่มันผ่านไป แก้ไขบ่ได้สักอย่างแล้ว อนาคตหรือว่าอนาคตะนี่ก็คือสิ่งที่ยังบ่แน่นอน ยังมาบ่ถึงเตื้อ มันก็ยังกำหนดกฎเกณฑ์ยังบ่ได้นะ ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่เฮาจะทำได้ จะดีจะชั่ว ก็อยู่ที่โตทำ จะสูงจะต่ำก็อยู่ที่ทำโตเองเนอะ ในปัจจุบันนี่แหละนะ ในขณะนี้นี่นะ นี่ที่เฮาได้ทำได้นะ ปัจจุบันนี่เฮาทำได้ โดยเฉพาะนั้น การวางแผนงานนะ การวางแผนงาน อย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีวางแผนงาน เฮาจะไปตี้หั้นตี้นี่ วางเส้นตาง วางแผนการเดินทางเนี่ย บ่ต้องมีวางแผนดู หรือว่าเฮาจะไปตี้หั้นตี้นี่ วางแผนการเดินทาง แล้วก็เพราะฉะนั้น การวางแผนงานนี่ ตี้จะทำหื้อเฮา จะทำอะหยังต่อไปนั้น จึงเป็นส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่งนะ เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่ง อย่างว่าวันพูกเนี่ย ลุงก็วางแผนการเดินทาง จะไปร่วมงานบุญ ช่วยกัน ช่วยงานที่วัดผาเงือกพนารามนะ อยู่ใน เขตตำบลนครเจดีย์ แล้วก็เป็นตางผ่านตวยนะ ตางผ่านที่จะได้ไปร่วมงาน ฝากฮอมบุญในงานส่งสการตานคาบของไอ้คำขานะ ซึ่งก็เป็นเปื้อนเดียวเสี่ยวซี้กัน ก็จะได้ปิ๊กมาแวะเอาผ้าไตรปัจจัยมาฮอมเปิ้นนี่กั๋นนะ ศรัทธา ในความตี้ว่าฮู้จักมักคุ้นกั๋น เปิ้นเกยขับรถมาส่งตุ๊ลุงอี้นะ อันนี้เฮาวางแผนเนาะ ไปงานได้สองงานนี่นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ แต่ตี้จริงเปิ้นจะเคลื่อนศพสู่สุสานป่าช้าวันตี้ 27 พุ้นนะ ศรัทธา 27 พฤษภานะ อ้าว ถึงไหนแล้ว จึงเป็นส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่ง เฮา จะวางแผนไว้ล่วงหน้าได้ แต่มันก็เป็นเพียงแค่แผนการที่เฮาจะทำเท่านั้นแน่ ยังเป็นเพียงทฤษฎีอยู่ ยังบ่ได้นี่ เป็นรูปธรรมออกมา ยังบ่ได้เป็นรูปธรรมออกมา ซึ่งมันก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง นี่ แต่ถ้าหากว่าเฮาสามารถทำหน้าตี้ของเฮาในปัจจุบันนี่ หื้อดีตี้สุด เต็มตี้ตี้สุดนั้นแหละ ได้นั้นก็ อันนั้นแหละก็คือการ กำหนดชะตาชีวิตของตนเองในอนาคตะ หรือว่าอนาคตข้างหน้า ในบางครั้งนั้นชีวิตของอาจจะล้มลุกคลุกคลานพ่องนะ ล้มลุกคลุกคลาน บ่ได้สมดังใจหวังพ่อง บ่เป๋นหยัง เปื้อว่าถ้าเฮา จะฮู้จักวิธีการจะลุกขึ้นมายืนหยัดอย่างมั่นคงได้แล้ว ชีวิตเฮาก็จะปบกับคำว่าล้มเหลวนี่ได้อย่างใดนะ ก็คือจะได้ดีอะ บ่มีความล้มเหลว ถ้าเฮาว่า จงมองโลกในแง่ดี นะ ผ่อโลกในแง่ดี ผ่อคนในแง่ดี เปิ้นมาฮ้ายมาดี เฮาผ่อดีไว้ก่อน แล้วชีวิตเฮาจะดีขึ้นนั่นเองแน่ ชีวิตจริงต๋อนนี้มันบ่สำคัญแล้วละนะ ว่าอดีตเฮาจะเคยเป๋นอย่างใด หรืออนาคตะข้างหน้านั้นเฮาจะเป๋นไปอย่างใด แต่มันสำคัญในปัจจุบันนี้เองนะ ปัจจุบันจะทำอะหยังมากกว่า ตี้จะสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเฮาได้ เพราะฉะนั้นผู้ตี้มีความสุขตี้สุดในโลกนี้ นั้นหาใจ้เป๋นกะเงินกะทองไม่นะ บ่ใจ้ว่ามีเงินมีทองเป๋นหมื่นล้านแสนล้านน่ะ แต่คือผู้ตี้ทำปัจจุบันและอนาคตของตัวเองฝากไว้กับปัจจุบันนั่นแหละ คือผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลกนี่ การทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั้นมันไม่ยากหรอก แค่ว่าเฮาทำได้แค่ไหน ก็คือแค่นั้นแหละนะ ที่ดีที่สุดสำหรับเฮาแล้วใน มันก็บ่จำเป็นที่จะต้องเหมือนไผ จะต้องได้เหมือนไผ แค่ ได้ในสิ่งที่เฮาควรที่จะได้ในปัจจุบันแค่นั้น ชีวิตก็ดีเกินพอแล้วนะจ๊ะ จะบอกให้ บ่เขียนว่าอย่างนี้นะสระนี่ อันนี้หมายความว่า อดีตแก้ไขบ่ได้ อนาคตยังมาถึงเตื้อ เอาปัจจุบันไว้ก่อนนี่ เอาปัจจุบันไว้ก่อนเด้อ ศรัทธาญาติโยม ทำปัจจุบันที่ดีสุด อนาคตเฮาต้องดีนะ แล้วก็อดีตเฮาก็จะดีตวยไป คะแนนว่าได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนี่นะ จงเริ่มทำปัจจุบันนี้ให้ดีก่อน ผลสะท้อนกลับคืนมา จะสะสม ไปฟังโทรมาเด้อ จะสะสม จะกำหนดอนาคต บทบาทตน หมดกังวลในผลกรรมที่ทำมา ผลสนองกลับคืนมาอย่างสาสม ไม่ตกหล่นแม้แต่น้อย ค่อยคุ้มค่า ต้อง รับผลที่ดีชั่วตัวทำมา กรรมไม่เคยจะเมตตาละเว้นใคร นี่ อันนี้เป็นคำกลอนเนาะ ศรัทธาญาติโยม เอามาฝากฝังไว้กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้สดับรับฟังกันเนอะ หลังจากที่ข้อคิดข้อความจบลงไปนะ ตุ๊ลุงก็จะนำเสนอ อันนี้อู้ฟังกันเอาม่วนเนอะ ศรัทธาเนอะ เกยว่าหลายเตื้อ แต่บางคนก็ยังไม่ได้ฟัง บางคนก็ได้ฟัง เป็นกำบ่าเก่าเล่าไว้ นะ ของม่วนงานสันเล่า ของไผนี่นะ ของอาจารย์บุญเพลิน ยาวิชัยนะ เปิ้นมอบหมายให้ตุ๊ลุงโตตะมางานวัดพระบาทหลายปี อันนี้ถ้าอู้ถึงเรื่องจื้อคนเนอะ จื้อคนจะดูเมื่อดูหมออย่างนะ อู้ถึงเรื่องชื่อของคน แหม เป็นคนจะใดจะใด พระจื้ออย่างก็ยิ้มไว้เนอะ นะ เป็นกำม่วนกำงานนะ บ่ถือเป็นจริงเป็นจัง อย่างจื้อคนนะมีความหมายด้วย เปิ้นว่าคนชื่อวันเพ็ญจะเป็นคนใจเศรษฐีแน่ แม่วันเพ็ญฟังไว้เนอะ จะเป็นคนใจเศรษฐี ถ้าจื้อวันดีเหรอ จะเป็นหยัง จะเป็นคนใจหวานแถมละ แม่วันดีเนอะ เป็นคนใจหวาน แต่ว่าคนที่จื้อวันงาน เนี่ย วันงาม จะเป็นคนธรรม เป็นคนใจสูงเนี่ย อันนี้อู้ถึงเรื่องใจนะ ใจของมนุษย์ ถ้าเป็นคนจื้อคำมูลเหรอ เนี่ย จื้อคำมูลก็จะเป็นคนที่มีใจ แปลว่าเป็นคนใจบ่หมองว่ะ นี่ ใจบ่หมองก็คือใจร่าเริง เบิกบาน แช่มชื่น เบิกบาน ใจที่ว่ามีความรื่นเริงตลอดนะ บ่เศร้าหมก บ่เศร้าหมอง คนที่จื้อคำก่อนเหรอ เจ้าเปิ้นบ่ใจหมองเนาะ คนที่จื้อคำก่อนเหรอ จะเป็นจะใด จะเป็นจื้อคนที่ว่ามีจื้อว่าชื่นบาน ชื่นบานหวานใจนะ ศรัทธา ไผจื้อคำก่อนจะเป็นคนที่ใจหวานเนาะ น้อยใจหวาน หนานใจเย็น อย่างเปิ้นว่านะกะเนาะ แล้วก็คนที่จื้อคำปันเหรอ เนี่ย คำปันจะเป็นคนใจ กว้าง นี่ เปิ้นว่าใจกว้างเหมือนแม่น้ำปิง นี่ เปิ้นว่านะ ใจกว้าง คนใจกว้างนี่ คนบ่ใจแคบนะ มีใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน คนที่ทุกข์ไร้เข็ญใจ คนที่ด้อยโอกาส อันนี้ใจกว้าง เอาหื้อเปิ้นไป อีนะ คนที่จื้อลำพันธ์ แน่ จื้อลำพันธ์เนี่ยจะเป็นคนจะใด เป็นคนที่ว่ามีใจประเสริฐ นี่ คนจื้อลำพันธ์เป็นคนใจประเสริฐเนอะ แล้วก็คนที่จื้อลำเจิดเหรอ จะเป็นคนใจใส นี่ ใจใสเป็นบุญ ใจขุ่นเป็นบาปเนอะ อันนี้ คนลำเจิดนี่จะเป็นคนใจ ใส คนที่จื้อลำไพรนี่จะเป็นคนใจบ่ดำ เป็นคนใจบ่ดำนะ โอ้ หลายเหมือนกันเนอะ ก็ฟังเอาม่วนนะ ศรัทธาญาติโยมนะ ตุ๊ลุงจะดูเมื่อดูหมอนะ แต่ว่าไปตามหนังสือของอาจารย์บุญเพลิน คนที่จื้อทองคำเหรอ ก็เป็นคนที่ใจดี คนที่จื้อทองศรี ก็เป็นคนที่ใจว่องไว ใจว่องเนี่ย แล้วก็คนที่จื้อทองก้อน คนจื้อทองก้อนเนี่ยจะเป็นคนใจมีศีล นี่ คนที่จื้อ สมศรี ก็เป็นคนที่ว่าเป็นคนใจบุญ เนี่ย คนใจบุญสุนทาน โฮมกิน โฮมทาน อาบน้ำฟังธรรม ภาวนา ใส่ซ่าเข้ากำ ตักบาตร หยาดปก อีกอันนะ คนใจบุญ คนที่จื้อสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นคนใจใหญ่แถมแล้ว เนี่ย คนใจใหญ่ คนที่ จื้อสมใจ ก็เป็นคนที่สมใจงามนะ คนใจงามเนี่ย คนจื้อสมใจนั่นนะ เอาแถมหน่อย คนที่จื้อบุญกำเหรอ โอ้ย บุญกำ บุญจู เป็นคนที่ว่า คนจื้อบุญกำเนี่ย เป็นคนที่ว่าใจม่วน เนี่ย ใจม่วน ใจงานนี่จ้ะเนาะ ม่วนงันสันเล่า คนที่จื้อบุญด่วนเนาะ เป็นคนที่เป็นคนใจหมั่น แล้วก็คนที่จื้อบุญปันเนอะ แม่บุญปัน เป็นคนที่ใจเย็น นี่ ใจเยือกเย็น จบ ศรัทธาญาติโยม เป็นกำม่วนกำงันกำหลิ้นเนอะ ศรัทธานี่นะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนอ นะ แล้วก็แถมอย่างหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แถมอย่างหนึ่งนี่เปิ้นก็ว่าเรื่องของมหา มหาเนี่ยแปลว่าใหญ่ดูนะ มหาเนี่ยนะ มหาชนก หรือว่ามหา มหาตาน มหาเศรษฐีนะ คือว่าอภิซ้ำใหญ่เหลือเกิน อภิมหาเศรษฐีนะ มหานี่เปิ้นว่าคือของคนที่มาที่นี่มีน้ำใจกว้างไพศาลนะ กว้างใหญ่ไพศาล เปิ้นว่ามี ที่มีน้ำกว้างใหญ่ไพ ศาลก็คือน้ำมหาสมุทรเนี่ย มันมีมหาด้วยเนอะ ศรัทธา มหาสมุทรนี่นะ มหาสมุทร หรือว่ามหาสมุทรนี่ พระอันเนี่ยนะ พระอุปคุตเปิ้นแป๋งวิหารแก้วอยู่ปู้นน่ะ สะดือมหาสมุทรปู้นดู แป๋งวิหารแก้วนะ สะดือทะเล ปู้นนะ แล้วก็ที่มีขันติบารมีสุดๆ นั่นก็คือมหาชนกดู ศรัทธาญาติโยมนะ มหาชนก แล้วก็ที่เฮียนบาลีนะ สันสกฤตนะ จนจบครบหมดนั่นก็คือมหาเปรียญ แน่ เป็นมหาเปรียญธรรมตั้งแต่ 3 ประโยค 4 ประโยค 5 ประโยค ถึง 9 ประโยค ก็เกิดถามว่าถึง 10 ประโยคก็เป็นสูงสุดอะ ตึก 9 ประโยคเนอะ เปรียญธรรม 9 ประโยคนี่ถือว่าสูงสุดในพระพุทธศาสนา ถ้าว่าเป็นสามเณรนี่นะ เฮียนจบเปรียญ 9 เป็นนาคหลวงเลยเนอะ พระเจ้าอยู่หัวเปิ้นบวชหื้อกันนะ เป็นนาคหลวงกันเนอะ จบประโยค 9 พ่องก็จบประโยคกุย แล้วก็เฮาควรศึกษาเล่าเรียนคือหยัง มหากาพย์นี่ คือมหากาพย์ก็คือกาพย์เก้ากาพย์ปายนะจ๊ะ แล้วก็ที่เป็นธรรม โม ธรรมเมืองม่วนขนาดนั้นเป็นหยัง ธรรมมหาเหมือนกันเนอะ มหานิพพานสูตร มหามูลนิพพานสูตรเนี่ยนะ ใจความไปก่อน นางเอ่ย นางอีนะ เอาน้ำเอาธรรมไปตานหื้อป้อเปิ้นนะ สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การทำบุญหื้อธรรมเป็นตาน ชนะการให้ทุกอย่าง แน่ แล้วเปิ้นก็บอกว่า ที่เป็นสำคัญ เป็นวันสำคัญของจาวพุทธเฮานี่ เปิ้นเรียกว่าหยังนะ เพราะว่าคือวัน คือมหาชัยมงคลเฉลิมพระชนม์ นี่ อันนี้นะ วันสำคัญของประเทศเฮาเนาะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าแผ่นดินเฮานะ แล้วก็ผัก เปิ้นว่าที่สักแล้วมันเหนียว กู้คนในหยังนี่ มหาอุดวะ คือมหาอุด มันเหนียวนะ แล้วก็มา ที่ตานเมียตานลูกนะคือไผนะ ไผตอบได้พ้องนะ ที่ตานเมียตานลูกอะตอบได้ ก็คือ มหาเวสสันดร นี่ พระมหาเวสสันดรนี่ตานกู้สิ่งกู้อย่างเด้อ ลงเด้อ ตานข้าวตานของ ตานเงินตานทอง ตานจ๊างตานม้า ตานแผวลูก ตานแผวเมปู้น มหาเวสสันดรเปิ้นตานจ๊างปัจจัยนาเคนทร์เนาะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองกะลิงกะลาดเปิ้นมาขอ เปิ้นขอเปิ้นก็หื้อนะ มาขอเนี่ย เป็นจ๊างมงคลหัตถีของเปิ้นน่ะ จ๊างนี่เป็นจ๊างมงคล กันไปตางใดบ้านแห้งเมืองแล้ง กันจ๊างตนนี้ไปเนี่ย ฝนจะตกว่ะ นะ ฝนจะตก เปิ้นเอาไป ปรากฏว่า เมืองกะลิงกะลาดนี่ฝนบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้องมาได้ 10 ปีปลาย น้ำจะกินก็มี น้ำจะใจ๊ก็บ่มี น้ำลายจะกลืนก็ไม่มี แห้งแล้งยิ่งกว่าซาอุดีอาระเบีย อย่างตุ๊ลุงทองว่าน่ะ ถือว่าเปิ้นได้จ๊างมงคลไปนี่ ปรากฏไป ปรากฏในบ้านในเมืองวันนั้น ปรากฏว่าฝนตกวันนั้นเลย ดู เนี่ย จ๊างมงคลของพระเวสสันดรนะ พระเวสสันดรก็โดนขับเนรเทศออกบ้านออกเมืองก็ย้อนจ๊างนะเด้อ จาวบ้านจาวเมืองเจตุดรเขาก็มาเล่าหน้าจ๋าขวัญว่า โอ้ พระเวสสันดรนี่หันหยังก็เก็บตาน หันหยังก็เก็บตาน แถมหน่อยจะบ่เหลือหยังแล้วนะ จะบ่เหลือหยังสักอย่างละ ก็เลยไปฟ้องพระเจ้าสลีสญชัยว่า พานพญาพระเวสสันดรเนี่ยจะล้มบ้านล้มเมือง ล้มบัลลังก์มหากษัตริย์ หันหยังก็เก็บตาน เก็บตานน่ะ แถมหน่อยจะบ่เหลือหยังแล้วนะ พอเปิ้นทรงฟังบัดนั้น เลยเนรเทศไล่ลูกเปิ้นไปอยู่ปุ้นเขาวงกตนะ โอ้ ไปเล่านิทานเนี่ยกะ ไปเล่าเวสสันดรเนี่ยกะ ถึงไหนละ แล้วก็คือพระมหาเวสสันดรเนาะ ตี้กำลัง ปั๋นปอน ในละไผ พระมหาเถรานุเถระ เปิ้นปั๋นปอนนะ เปิ้นปั๋นปอน อย่างว่าเปิ้นมีงานเนาะ สมมุติว่าเปิ้นมีงานวัดงานวา งานประเวณีก็ตาม บ่ว่าจะเป๋นงานประจ๋ำปี๋ งานสรุปฉลองปอยหลวง เปิ้นจะมีเจ้าปอนเนาะ เจ้าอาวาสเนี่ยมันได้ปานแหละนะ เปิ้นก็จะนิมนต์ตนอื่นมาเนาะ อาจจะเป๋นเจ้าคณะต๋ำบลกา พระเถระกา หรือว่าเป๋นสหธรรมิกกา มาจ้วยปั๋นปอน โหวัดอี้นะเนาะ มันนั่งนักดูวันค่ำอ่ะ โหวัดเปิ้นจะมากำเดียว มากันหยอกหยอกย้อยย้อยเยี่ยกันนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนี่ย พระเถรานุเถระ แล้วก็ตี้มีฤทธิเตจะนะ ก็คือพระมหาอุปคุตแน่ อุปคุตนี่นะ ขนาดมัดหนังหมาใส่คอพญามาร พญามารนี่ไปซอหื้อไผแก้ไขก็ตึงบ่ได้ ไผแก้ไปหาว่าพระอุปคุตก็บ่ได้โต สุดท้ายก็ต้องมาหาพระอุปคุตเนี่ยนะ ได้แก้ไขเนาะ พญามารนี่ แล้วก็ตี้เฮาบำเพ็ญบ่หยุดนั่นก็คือหยัง คือมหาตานอันยิ่งใหญ่ในตึงวันนี้แน่ เอากิ๋นฮอดตานตึงวันเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบหื้อกั๋นฟังเนาะ ศรัทธา อย่างเป๋นจื่อเป๋นเสียงก็ดี ก็เอามาเล่าสู่จูกั๋นฟัง คนจื่อนั้นจะเป๋นอย่างอั้น เป๋นคนใจ๋บุญสุนตานนี่นะ ก็ฟังเอาม่วนเอางันไป ช่วงที่ 2 นี่เนาะ อันนั้นแล้วก็ช่วงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็บ่ได้เปิดสายสักเต้าใดเนาะ ก็ได้เอาธรรมะพ่อง กำอู้กำจ๋าพ่อง ฝากไว้กับปี้น้องศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้ฟังกั๋นไป ปี้น้องตังองค์ขลุงในเมือง ปี้น้องตังเวียงป่าเป้าเนาะ ปี้น้องตังโซนใต้สายใต้ ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธา จบจากตุ๊ลุงวันนี้เป๋นวันเสาร์ วันเสาร์นี่ก็เดี๋ยวก็ฟังธรรมะเพื่อชีวี ของเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปริยัติรัตนโชติ หรือว่าอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว เปิ้นก็จะมาออกรายการนะ แล้วก็น้อมนำเอาธรรมะมาแจกจ่าย แล้วเอาลูกศิษย์ตัวน้อยๆ เนอะ ตึงแม่ญิงป้อจาย เอามาสวดมนต์แป๋นี่ ศรัทธาญาติโยม ละอ่อนนี่มีความจ๋ำนะ บ่ดูหนังสือ สวดธรรมจักรได้สุดเวทนะศรัทธา ละอ่อนแท้ๆ นะ โอ้ มีความจำแท้ๆ สวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก็สวดมนต์แปลก็อี้นะ ก็เดี๋ยวก็อดถ้าดาฟังเนาะ เอาแล้วศรัทธา ตุ๊ลุงก็จะสมควรแก่กาลเวลาเนาะ เสาร์หน้าก็มาฟังกันแถม ในรายการสาระธรรม ยามค่ำในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะส่งงานให้น้องเจเจเนอะ น้องเจเจก็จะออนไลน์ไปตังเวงป่าเป้า ทั้งก็ฟังกันต่อนะศรัทธา ตุ๊ลุงก็บริหารเวลามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อู้ไปที่ว่ามันเข้าหูมันถูกหูก็ขอสูมา กับป้อน้อยป้อหนานบัณฑิตนักปราชญ์ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านด้วยเนอะ ที่ว่าโอ้วันนี้มีสาระอันหยัง แต่ว่าก็เอามันไปผ่านไปเป็นกำเป็นกำ ก็เดี๋ยวก็สาระตนอื่นมาแถมเอกอะนะ ผิดพลาดประการใดก็สูมาอภัยกับป้อออกแม่ออก ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายด้วยเนาะ วันจันทร์เมื่อก่อยปะกันกำ วันจันทร์ แลงๆ 3 โมงนะ ก่อยปะกันนำกำเนาะ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีใจเหมือนกันกู้กอกกู้คนเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง